Ma dove no me sciasse? Mia, quella a l'é unna desgraçia. A desgraçia a l'é incomensâ 10 anni fa. Oh mamma, insomma! Ma o vorriesce che me rassegnesse. Se o se rassegna lê. E dagghela, cöse o vorriesce che fesse? Eh? Ciammâ a poliçia, i carabinê, fâ un scandalo? No, s'a fïse scomparsa, mi mettieivo a feugo e sciamme tutto. Ma a Delia a no l'é scomparsa. È vero, è fuggita. A Delia a l'é partia. Mettemmo e cöse in ciæo unna vòtta pe tutte. A Delia è partita. No, se ti ô dixi ti. Scì, perché mi son seguo, ansi son seguiscimo che a mæ Delia a no l'é scappâ, mi. Ah già, la coscienza tranquilla. Scì, pròprio. Anche lê o l'aveiva a cosciensa tranquilla primma che... Emilia, lascime perde, eh. Se coscì a ghe l'avesse a Delia, la coscienza tranquilla. Cösa sciâ vorriesce dî? Sò quello che diggo. E ô ripeto. Sò quello che diggo. Nanni, quando leggerai questa lettera sarò lontana da te e dalla nostra casa. Tu non sai quanto ho lottato, né quanto mi costa allontanarmi... O seunna o telefono, no respondei? Sei vegnua sorda? Scì, son vegnua sorda, ma da noi già sorda. E alloa respondei. Pronto? Scì? Scì? Pe vosciâ. Perdon de cöse pöi? Ma con l'affare de teu moggê. Ma ti, ti doveivi primma spiegâte con l'Emilia. E scì, bravo. E fâ a figua do Bertomê co-i colleghi. E aggiustitela. E no, Nanni, no. Se no ti fæ presto à trovâ teu moggê, mi perdo a mæ. Beseugna dâse unna man, ti capisci, semmo mai. Paçiensa. Paçiensa? Ma comme paçiensa? Ti devi mesciâ, muoversi, muoversi. Ma sciâ l'é vosciâ o maio? No, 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 mi son o cuxin. Cioè, o maio da cuxiña. E a vòstra moggê dove a l'é? Mo? Ma alloa questo maio sciâ l'é vosciâ. E parlæ alloa. Insomma, no se ne fa ninte. Cavaliere, la fuggitiva a l'é partia o 29 de zugno. Che anno? Corrente, cavaliere, ghe manchieiva atro. Beniscimo. À che oa? E 7:30 de mattin. Sola? No, con bagagli appresso. Tanto bagaglio. Molto ben. E o maio? O l'é à Milan. E pe cöse? Pe vende un palaçio e accattâ un scotto. E o no s'é regordou manco de mandâme un fiore, de fâme unna telefonâ, ninte. E mia, te l'ò za dito, mi pe lê no existo ciù. Capiscio. Coscì mia, me ne son andæta desperâ, rischiando tutto pöi, eh. À bägiâ da-a mattin a-a seia, ma pe ninte. Pövea illusa che son stæta. Ô t'ò mai dito? Pe ti però o no l'é successo un dramma? Pe tutti, ma... Ben, pe ti, ma... Ben. Scì. Scì, tutto beniscimo, à meraviggia. Alloa pòsso andâmene tranquillo? Definitivamente e legalmente. E me rivolgo à ti comme avvocato. Ma o Nanni, o sa? Ma pe fòrsa. No l'é stæto façile, ma pe fòrsa. Ma a teu feliçitæ a me coa, comme quella do Nanni. Ma cösa veu dî questo? Ti, ti te n'ê andæta pe 32 giorni. Ah. Mia, l'é inutile, sæ, che ti fasci finta, o m'à dito tutto. Tutto cöse? A seu relaçion co unn'atra. O Nanni, unn'atra? E scì, se no atro o l'é sincero. E cöse gh'é da rie? Perché o Nanni o no poeiva aveighe unn'atra? Ti me fæ moî. O Nanni? No. Mia che lê o se ne intende. Ma figurite se o Nanni... No tocchæ ninte! Il mio fiuto investigativo a m'à portou chì. A fuggiasca a dev'ëse chì. Ò za bello che capio che anche ancheu no pòsso polî.